अरे मंगू बा आ गया, लाओ दो पैसा, मशीन खड़ी कर दी यार मैं तमारे कुआ कने। अरे मैं घरे है नी, तमारा पैसे लेने को तो रुको। क्यों रे छोरा, यहाँ वही पैसा रखे था घरे, वो कहाँ है का? वही पैसा? वही पैसा की म्हारे कई मालूम तमने कहाँ रख्या? अरे थारी औलाद की नंगा तू, हैं? अरे औलाद, तू म्हारे बताए कि नी, बताए कि नी बताए, पैसा कहाँ रखे? चल बता जल्दी। अरे दाई जी, बताऊँ, बताऊँ, मैं बता दूंगा, पर फिर तो नी मारोगा तम? अरे हाँ, थारे नी मारूंगा मैं, पर तू इन सब सही सही बताजे, ये थारे ने कुआ में यहीं के उल्टो लटका दूं मैं। अरे नी, नी दाई जी, बताऊँ, बताऊँ। वो दाई जी है नी, बात ऐसी है कि मैंने उन्हें पूरा 50,000 रुपया को आईफोन ले लियो। अरे थारी औलाद की तो, थारे ने मोबाइल के लेने की जरूरत थी रे, थारे मोबाइल के खाने को देगो कई? नी देगो दाई जी। जद थारा मालूम थी अपना कुआ खुद रियो है, वहाँ पैसा लगेगा, तो फिर तू मोबाइल कहाँ से लेकर आयो? अब इन भैया पैसा कहाँ से देंगा अपन? देखो सुनो मंगू बा, तमारा एक केणा पे मैं मशीन लेके आगो, तम दो बाप बेटा की लड़ाई तो बाद में चलिया करेगी, तम म्हारा पैसा को ठिकाना पाड़ दो, नी तो मैं मशीन लेके चल जाऊंगा अभी। अरे भैया तम थोड़ा शांति रखो यार, तम तमारो काम तो चालू करो, मैं तमारे इन कल तक कसे पैसे दे दूंगा मैं। चलो ठीक है मंगू बा, तम कह रहे हो तो मैं काम चालू करूँ, पर अगर कल तक मुझे पैसा नहीं मिलिया तो मैं कल सुबह ही मशीन खोल के ले जाऊंगा। तो चलो काम चालू करो। हाँ, हाँ भैया, हाँ। हाँ, करो हाँ, शुरू। कर दिया है। या गाड़ी हटा, था क्या अपनी है? ले, उनने मशीन चालू कर दी। अब इन्हें बाप का कल पैसा कहाँ से लाके देंगा अपन? ओ दाई जी, एक रास्तो है, वो अपना मेर पड़ोसी नी जितमल दा, उनने समूह लियो थो भैंस लेने के लिए। तो तम को तो अपन भी समूह ले ला, वो पैसा आ जाएगा अपने कन। समूह ले ला? अरे वो तो लेनो ही पड़ेगो फिर, पर या तो बता लेंगा कसे अपन? अरे दाई जी, वो उन दिन आया था जितमल दा का यहाँ की जगह, तो मैंने समूह वाला साहब का नंबर ले लिया था, तम को तो मैं उनके फोन लगा दूं, यहीं आ जाएगा कुआ पे वो ही। हाँ बुला ले, बुला ले। अरे समूह वाला साहब, मैं रामगढ़ गांव से बोल रियो हूँ, मंगू बा को छोरो। तम उन दिन आया था नी जितमल दा का यहाँ की जगह समूह देवे, तो उनका खेत का बगल में हमारो खेत है, तो साहब हमें भी है नी समूह पे पैसा चाहे। ठीक, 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 ठीक। दाई जी आ रिया है, यहीं अपना कुआ पे मैंने कह दी उनसे, 15-20 मिनट में आ जाएगा। चलो। हाँ, चल। देख ले, काम चालू होगो। अरे औलाद, यो कुआ खुद जाएगो नी, तो देखो पानी अपनी फसल में हेड़ लेंगे और फसल अपने खाने को देगी। यो आईफोन खाने को देगो कई? हाँ, नी दाई जी, नी, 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 खाने को। चल अबे। अभी औलाद कई बैठे बैठे मोबाइल चलाए, था समूह वाला सर कब तक आएगा, लगा फोन कने। वो लगे आ गए, ई है, ई। ई है का? हाँ, तो। क्यों बा, मंगू बा को कुओ कहाँ है? अरे भैया जी, मैं ही मंगू बा है और यो कुओ म्हारो है को, पर तम कौन है? हम कौन है? अरे बा साहब, तमने तो फोन लगायो थो, हम समूह वाला साहब है। अच्छा। तम समूह वाला साहब है? तो साहब, तम असी गाड़ी रखोगे या समूह वाला साहब? अरे भैया, या गाड़ी म्हारी थोड़ी है, असी गाड़ी तो हम खरीद भी नी सका। या गाड़ी इना भैया की है और इना भैया के मैं किराए से लेके आयो 300 रुपए रोज में। अच्छा साहब। अरे थारे कई मतलब इनकी गाड़ी कसी है, तू तो अपना काम की बात कर नी। हाँ, हाँ, करूँ, करूँ। साहब, हमें है नी समूह चाहे 50,000 रुपया को। अच्छा, 50,000 को समूह चाहे तमारे? इतना पैसा काय में चाहेगा तमारे? अरे साहब, अब मैं तमारे कई बताऊँ, ये औलाद है नी, घर में 50,000 रुपये रखे था, इन कुआ वाला के देना था अभी, तो ये नी आईफोन ले आयो ना पैसा को, तो अब इन कुआ वाला का पैसा देना, तम समूह दे दो हमारे। समूह तो दिवा दूंगा भैया मैं, पर ओकी किस्त तो टाइम से भर दोगा नी तम? अरे साहब, तम भी कसी बात कर रहे हो? ये यहाँ से लेके ये इनंग, इनंग, ये यहाँ तक अपनी जमीन है कि वो में है नी, 1 बीघा की लसन बोई थी मैंने, और एक बार में तमारी किस्त पूरी भर दूंगा मैं। अच्छा, फिर तो ठीक है। जो जो कागज चाहेगा नी, वही मैंने इनी पर्ची में लिख दिया है। फोटो मत पहुंचाजो, पीडीएफ करके पहुंचाजो। फोटो में कई है यार, वही कागज होन सही साट नी आए। पीडीएफ? पर साहब, यो कई होय? अरे दाई जी, म्हारे सब मालूम है, इतो भणे लिखे तो है मैं। इना आईफोन के कई लब लियो मैंने, ऐसा कर दूंगा मैं साफ साफ पीडीएफ साहब, तम है नी, घर बैठ के करूंगा अभी। चलो, तो मैं से लो साहब। ले आया पैसा? ये तुम्हारा पूरा 50,000 रुपया। और काम फुर्ती से चलवा दो। अरे काम की तम अब टेंशन मत लो, पैसा आ गया तो काम तो फुर्ती से ही चलेगो। अच्छा। नाना, कुओ और देख ले कित्तो है। हाँ, हाँ। दाई जी, गंज उंडो हो गयो अपनो कुआ। हाँ नाना, काम तो बड़े चल रहे है। अबे हम पानी का देते हो दाई जी? बस 5-7 फीट पे पानी आ जाएगो। पानी आ जाएगो। और कई? कई ठेकेदार साहब, तमारी तबीयत सही है अबे? हाँ यार, अब तो सही हुई है। हाँ यार, तमने एक महीना में आज काम चलायो कुआ में यार। लो मंगू बा, इना महीना की किस्त आ गई, तमारी किस्त का पैसा दो। अरे बाप रे, समूह वाला साहब, एक महीनो होगो? अरे अब तमारे कई बताए हम, ये नी, हमारे ठेकेदार साहब, ये बीमार हो गया था, तो उनने एक महीना में आज ही काम चालू करियो, तो हमारे कई सूझ समझ नी पड़ी कि यो महीनो कद हिड़गो। अरे मंगू बा, तमारो महीनो हिड़गो तो मैं कई करूं, अब म्हारो महीनो आगो, लाओ दो पैसा। अरे साहब, मैं तमारे से के तो रियो, यो महीनो कद हिड़गो, हमारे मालम ही नी पड़ी ना महीना की तो। अभी हम हमारी लसन बेचेंगे, एक बार तमारे किस्त के पैसे भरेंगा। सब लोग समूह लेने के बाद यही बात करते हैं। क्यों मंगू बा, ये गाड़ी तुम्हारी है? हाँ, हाँ भैया साहब, हमारी गाड़ी है। तो मंगू बा, फिर या भी तमने किस्ती से उठाई होएगी? अरे साहब, तम भी कसी बात कर रहे, इनी गाड़ी के एक में नई उठाई थी 82,000 की सोयाबीन बेच के। अरे नी यार मंगू बा, या नगद उठाई थी तमने? गाड़ी तो एक नंबर और मजबूत है यार, या एके चला के देख लूं मैं? हाँ साहब, देख लो नी यार, तमारी तो गाड़ी है। अच्छा, अच्छा। ये फंस गया सीएम। तो मंगू बा, मैं तमारी गाड़ी लेके जा रियो है, अब तमारी मर्जी पड़े तो किस्त भरजो, नी तो मत भरजो। म्हाकने गाड़ी नी थी, अब म्हाकने गाड़ी हो गई है यार। ओ नो! अरे थारी औलाद की तो, तू अगर उन दन 50,000 को मोबाइल नी लेके आतो, तो आज यो दन देखनो नी पड़तो। ओ थारे चक्कर में वो 80,000 की गाड़ी और चल गई। थारी औलाद की तो रे। ए, ए, ए।